समदीरकुन जय सेवा। नेंडु सिरचलमे इच्चोड़ा सिरकोंडा मंडल तगा सिरचलमे नाटे मावा जंगुबाईने दीक्षा नेंडिगे गोंडी धर्म सभा मंता नारायणपुर तगा। मावोरु दीक्षा पीठाधिपति जंगो लिंगो गण संस्थान दीक्षा पीठाधिपति कुमरा भगवंतराव पटेल, अध्यक्षुलु आत्रम रघुनाथ साब, अनि कोटनाक मोहपत साब, उगता मोहन साब, कोरंगा सीताराम साब, आड़ा शेखु साब, मड़वी राजेश्वर साब, आड़ा हनुमंतराव साब इगे वायवल आता। सूड़सेर मंतिट इगे पोस्टर गिरे लावी कीत्तेर। नारायणपुर तगा सेले इत्ते गिरे उंदी 200-300 लोक मंता, नेंडिगे वायवल आता। इंतक मोदल मनाटे गिर वासी मत्तोर जंगा अनि मावुरु मोहपत गुरुजीनु। सरपंच दादांगिरो सन्मान सोबता निन्ना आलोचना कीसी प्रोग्राम व्यक्ति। वूरगिर मा संतोषित कीसेर मंतेर, आमता वेला इत्ता सा काम साक्षे जासेर मंता, वूरगिर वेले धन्यवाद। पेद्दलकुन वायरल दिवस नगा कोत्ता वातेके मल कापाकर, कोत्तन बहान यूज कीकर, बतल कीकर इन विचार कियाना। आनि बारी देके कोनी जागा दूर तो माड़सुन 20,000 ना, बायकोना 30,000 ना मंता। हो, इद प्रोजेक्ट, अदेन आसी इव इतांगे मीटिंग नगा देवल आता की पेनदा भरोसते इद रजिस्ट्रेशन कीसी इद रिकम दीक्षा आयो, जमगावाई बारी, अगन बतल, इंजेर हिन लोकु टॉर्चर कीते। बती लोकुरु अंटित रोजने कीतुर, बतल इत्तेके अद ईजी सेल्ले, अद रिकम आयो। इंजरे अंटित रोजने तयार कीतु, थोड़ासा लोकुर पेंदर मन सोते, थोड़ासा लोकुर मंते। ते चोकोटना माक वायना ते वेले कष्टम मनंता, आनि वाईट नाही ते माक वेले चोकोट सस्तुरी संता। अदेन आसी अंटित रोजने मोमोट नाटनु मीकु सेवा केवली। मोमोट अंटित रोजने वातुरु पेद्दली माप ओजा इर्ते बहान किया परंती। सेले वातुरु मोर सेवा किया परंतो। बतलोई, बतल सेले मात्रम सो आंता दोई। इंजरे इन वड़कतेके ऊर्गी मापुरो विश्वास कीते। सेले मती नुमड़ी तो महागन बारी, जमगावाई बारी, मगगिरती वच पेंदा कोई पेंदगा की सोंदा वचकी। इंजरे हिनो वड़कवल आता दगुक लोकुरकी। पेद्दलकु मावुरु महान। ते सेले मती मीवा जागा सर्दपुरो मंता। मीवा जागा वायले सोंदे सवलत मंता। इंजरे ई नीतेके मावुरु नानान इद कोया वार्तेके वोर माक पूस कीतो ई निंतेर बहान। सेले कीकट मंतोन मुन्ने रे हो ना। हाँ, अगर लासी तेना समाज का बारी तेके नावोर बती बदलते जरासी बात काटकी। अरे मेरे साब मोदल अलबड़ की वड़का वड़का जना ना इंजेर मंतेर इंजरे तेती। भरोसा आयाना, विश्वास आयाना इत्तेके नन्ना गिरे नेंडी दिस्ताई तगा नेंडी फोरोडे वड़कवल मंतोन इत्ते सिर्फ जंगुबाईनंदके। अंते नन्ना ना पदवी गिरे तानेंदके माता। नन्ना रंड मूंद जोका हारे मातो बती इद विचार तगा पेन मंती इत्तेके पेन नाक रंड मूंद जोकानगा नेंड इद अवकाशम सीता। नन्ना इद अवकाशम नगा नेंड इद नारायणपुर नाटे नन्ना रंडवा जोका वातोन, मोदल जोका परमड़ी साबुन ठावा अगला के सोतोन। ते नन्ना इद ताना फोरोडे नन्ना इगे वाया पड़तोन, अनि रंड कोया वड़का पड़तोन, अनि इंजरे मीक समदिर वेहवल, अनि इंके तमो समदिर वेहते, इव नास्कुनो, इव खेड़ेनो, इव बाई, उंदी बतलिते खाई। जय सेवा, जय सेवा वेचर मंतो स्वयं बाबा। जय सेवा, स्वामी। सन्मान के निरंजन, विनोद में तमावर।